Tuj te qamaq' b'aj, ate jwe' ponb'il, ja' nche xik qchman pomyon, qa awal k'wal. Ajna'lni o qoxel o tzqilal, b'ix ntzani tb'eyil, tzan qpon tuj te jun aj tb'in txe ponb'il. Naql ti'j te najb'il Txamchq'aj. Ntzani tb'eyil Ti'ux, tzan oqoqe tzan tuj te b'ey aj jun ch'in, tuk'i te tb'eyil Xkonoli b'ix tb'eyil Ti'ux. Aja q'ij ni qoxel tuk'i jun tij xjal, Txamchq'aj, qanil te tpakb'alil te ponb'il. Tzan eb'l te najb'il Txamchq'aj, b'ix tzan naq'ik te tal b'ey, tzan qpon tuj te temb'il. Te b'ey ntzani tzin pon ja' tqet te temb'il txe ponb'il, ya jun ky'aj tb'eyil ntzani tzin pon max ja' tqet te najb'il. Tos ajna'l o ke qcha'o', tuk'i te twitzale tzan qchanxtol, tzajel tq'uma' tpakb'al te ja temb'il ntzani, ja nik'le oje k'ulet, tistil oje swa' tb'in txe ponb'il. Bueno, entonces ajna'lni, bueno, ja k'okelten txe ja k'uj, bueno, ya ntzan, este, ja txe cruz, ja txe cruz ntzan. Pues, kajlesi, de ojtxe, de tiempo, tzanito, casi. Te cruz, tkyaqil, pues, lo que dice, aja lugar, este, pues, vamos, este, como hay veces que atoq ti' yab'il kyi'j, por eso es aquí, pues tzanitoq, este, tkyaqil, este, Bueno, xjalil, este, qa etetz b'an tzan etul el te ja temb'il ntzani, txe ponb'il, atqet naql ti'j Txamchq'aj, tajsik Txamchq'aj. B'an tzan etul, te tb'eyil, moxtxik yek'u' etetz, titza' b'an tzan etul tzan. Tuj te ja temb'il ntzani, b'an tzan etul xb'ak'on, b'an tzan etul wa'il kyuk'il ek'wal. Aj temb'il ntzani, at jun tq'ij temb'il naq e xin, xb'aj, ja' b'an tzan qten tuk'il k'wal. B'an, ax at jun soch, njatz kanet qe xin, tuj te, naql ti'j te ja temb'il ntzani. Pixon etetz, xjalil, aj okel echa'o' te ja tpakb'alil ntzani.